Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Zinə ruj Ğıbonə idi ruj be. Bənə həmə xıyzon xıvandi yoli çımınən sə dəpışə be dı Ğıbonə idi tədariki. Əve çımı ımsornə idə təbrik bə di eqındə. Bə di eqındə, yəni mədəni tolışi zıvonədə gecikmiş bedə. Az i kərə diyədə bıədə Ğıbonə idi adət-ənənəku video kəşəm be. Yəni hamıson, hampon, nəsli merdon çoko qırdə bedən, xambozonə qılə kələ kıştən, paybaxş kardən ıştə arədə. Adətım nişo de, əncəx adəti rəğ-rişə barədə, adəti nığılə məno barədə cüziyən bıbu votəme. Yəni de yəndı mehribonəti, de yəndı sorədə hiç nıbu i kərə ünsiyyət karde. Yəni co nəsli odəmon vindən, kon məhəllədə kon nəsli odəmon, merdon qırdə bedən. Yəni har kəs ıştənki axtar kardə bı əzizə rujədə. Çəmə, umumiyyətlə, milli mental xususiyəton, milli irsi muzakirə karde çımı ən xoşə temaye. Çünki az ıştəni tolış zındəm və ıştəni çəmə əbo-əcdodon dəvom kardə kəs zındəm. Həmonə ro, həmonə tolışəti dəvom kardə kəs hisob kardəm. Bıbaxşən, bə təkəbbürəti nıbu. Yəni ıştə missiyə jıqo ğəbul kardəm. Co temonən az muzakirə karde bəndəm, əncəx çımı ən xoşə tema, ən bəmı xəşəti doə tema ın temaye. Yəni az zındəm ki, çı temədə çımı səm beşdə, mukəmməl səm beşdə. Umumiyyətlə inson bəpe ıştəni umə irsi muzakirə karde qorə ıştəni bəpe məsələn 100 sor, 200 sor, 300 sor bə peş şudə və bızni ki, navko çı curə bıə, ın idışon çı curə dəvoniyə və ın adəton çı curə bə meydon beşən, adəti beşə səbəbiyən bəpe inson bızni, his bıkə. Hisən ki, əlbəttə, kitobonədə, qılə instituti sə karde bedə, əncəx hiç vaxti hiç institut bəmı, bə tı, bə qıləyni nişo doydəni ki, boçi çəmə diyədə ın adət bıə, co diyonədə ni. İnən ın xambozonə məsələ, xambozonə kələ kışte məsələ kam odəm muzakirə kardə. Kali ruşinfikron hestin ki, dı xambozonə kələ obıriye. Yəni har kəs curi bımi qılə məno doydə, tənqid kardən. Əncəx kam odəm çı rişə axtarış karde pidə, bəvədə qılə musbət məno axtarış kardeş ya pidəş ni, ya bə İslami tənqid karde qorə ın sıxanon votdə. Yəni tənqidiyən qılə səbəbış heste. Bəzi dı xoşə niyyəti bıbu, bəzi dı bədə niyyəti. Votəni dı bədə niyyəti, muhime ki, müstəsna ni ki, dı musbət niyyəti bıbu. İsmail ğıboni bə İslam dini aid bıbən, məlumən bı tema dast ğandənin, ım adəti muzakirə kardənin. Adəte, əvon dı bə rozi bedən ki, qılə adəte. Əncəx bəvonən vey muhim ni, adət çı konco bə əməl omə. Cəmat id kardə, idə ruje, vey xoşə ruje, cəvon beyniye. Əncəx az ımruj məqsədıme ki, çı idi xoşə cəhətonədə bo şımə bıvotım. Umumən bə şımə nəzə bırosnım ki, çəmə əbo-əcdodonədə mandə adəton həmmə-həmmə çok ni, bevəcışən heste. Əncəx əmə çı bevəci muzakirə kardədə çı musbət və mənfi cəhəton bəpe bıvindəmon. Əgər vindənimon, əgərsə тупо, urusi voteynə, bə tırki kor-koranə bıvotəmon, hiç tırkiyən ni kor-koranə, farsi kor-koranə, bımi bıvotəmon bevəcə cəvon, bevəcə cəvoni. Çəmə əbo-əcdodon axmaq odəm bıənin ki, adətışon bekardə bə meydon. Adət çəvon dılədə beşə bə meydon. Çəmə ruşinfikrinə duston də votdən ki, bəpe ım id jıqo bıbu ki, xonəxo kələ bıkışti, ehsan bıkə, məsələn, ərbobinə odəm ehsan bıkə, bə kosibon pevılo bıkə, paybaxş bıkə. Im jıqo id beyniye. Çın idi niyət jıqoe. Ne, çəmə şinə bıvon, çəmə şinə hovon. İdi niyət ərbobon səxavəti nişo doy qorə ni və yaxud kosibon luzi si karde qorə ni. Xıdavandi aləmi ın ruzin həmə bəmə Xıdavandi aləm doydə. Əncəx əmə ın ruzin har ruj bəpe dərəsəmon ki, ruzi doəkəs Xıdoe və bə çımi qorə bə Xıdo şukur kardənimon. Əmma əmə jıqo həyotədə jiydəmon ki, jıqo jimon kardəmon ki, bo əmə har çi jıqo sadə bedə. Yəni sadə dəvonidəmon ıştə harde-haşi. Çəmə harde-haşən bənə, şımənən mıni bıbaxşən, bənə qılə heyvoni jimoni bedə. Yəni hardəmon, oləxdəmon, hıtdəmon, çəmə çı heyvoniku fərğ bedəni. Lap çəmə sadə heyvoniku fərğin dərrakəmonən bıbu. Əgər əmə fik karde zındənimon ki, ın ruzi mənbə çı koncoe, çəmə dərrakən ateisti qılə dərrakə bedə. Şedəm, qəzənc kardəm, omedəm hardəm, dıminə sohbət sə bedə. Əncəx əmə mısılmonimon və hələn-hələn inson, çı curə bəvoten, ın dınyoş dərkış karde zınəni, ıştəni çı dınyo mənfi təsironku ıştəni hifz karde qorə inson bəbe dərəse ki, Xıdo heste, əçəy doə nemət heste. Və Xıdovandi aləmən bı rujədə, bı sorədə i kərə bıvotəmon ki, şıməni bəştə ğonəğ kardə. Əlbəttə, Xıdovandi aləm kələ obırdəni, bəmə doydəni, əmma ın ıştə jimonədə ımi jıqo hesob kardəmon ki, Xıdovandi aləm bəmə nemət doydə, ruzi doydə. Əmənən ın sorədə ıştəni bo i kərə dərəsdəmon ki, ruzi doəkəs Xıdoe. Əçəy doə ruzi ruji boştə qeyd kardəmon bənə idə ruji, bənə Ğıbonə idi ruji. Jıqo zınəm ki, çımi fəlsəfi mənoən bə şımə dərosniye ki, yəni ki, ım adi hard ni, Ğıbonə qujdi hard əməni bə Xıdo nez kardə və ha, yəni luzi vasitən bıbu, bıvotəmon ki, maddiyat de mənəviyati i vırədə. İnson əgər, inən votdəm, əgərsə maddiyati fik bıko, əçəy çı heyvoniku hiç fərğış bedəni, əncəx maddiyat de mənəviyati i vırədə insoni çı heyvoniku fərğin kardə. Vey əmə nığıli şe pidəni, çımı ımrujnə tema, muzakirə ım ilahi məsələ ni, ilahi məsələ məlum dinşunason təhlil karde bəzınen. Əncəx çımı ımrujnə tema ın adət, milli adət çı curə bedə ki, jıqo çəmə tolışon sadə xəlği dılədə bə meydon beşdə, xamboznə kələ kışte. Fik bıdən, tolışonku jıqo məsəl bə, vəhşi bımard, merd bımard. Çı sıxani məno ıme ki, yəni tı bə hiç kəsi muhtoc məbu. Bənə merdi beçizən bıbuş, kosibən bıbuş, bənə merdi bə hiç kəsi ehtiyocədə bu. Hətta Ğıbonə rujonədə. Xıdovandi aləm zındəbe ki, kosibən məğrur bəbe. Əve hədisonədə heste ki, Ğıbonə ehsoni hardəkəsi səvob bəsə doəkəsi səvobisə veye. Dərəsdon vəziyyət çı curəye? Ehson hardəkəsi səvob bəsə doəkəsi səvobisə veye. Yəni ki, Xıdavandi aləmi, təsəvvur bıkən ki, Xıdavandi aləmi de ərbobi vasitə bətı nemət doydə, tınən ğəbul kardəş ki, bənə Xıdo doə neməti. Əgər tı məğrur bıbuş, imtina bıkəş, hisob bıkə ki, Xıdo doə nemətiku imtina kardəş. Bə çımi qorə şoğan hədis heste ki, əçəy səvob, ehsan hardəkəsi səvob bəsə doəkəsi səvobisə veye. Dərə qəto ni, çımi, çünki har merd bəştə şəni vırə karde zındəni ki, bışi kisə kədə ehsan bəy, bə kisə möhtac bıbu və yaxud kisə qujdə baxşə biyə bəçəy kə, ə merd səlomətə merd bebe. Xahiş kardəm, bıqətən çımı sıxani. Əgər bəştə kə qujd vardən əgərsə, tı ımi ğəbul kardəniş. Çünki Xıdavandi aləmi doə neməte de ərbobi vasitə bəştə kəybə omeydə. Əgər imtina bıkəş, təkəbburi nişo doydəş, bə Xıdo əks. Əncəx inən bəşmə votdəm ki, ım qılə koye ki, har zoə ımi ğəbul karde əzıni. Har merd ğəbul karde əzıni ki, bəçəy kəybə biyən, Ğıbonə ruji qujd biyən, ehsonə qujd biyən. Kosib məğrur bedə. Ha, ısə fik bıdənən, çı curə bəy bıkə, ın kosibə tolışən kələ obıri. Bo qılə kələ obıriye əçəy imkonış ni. İnən bəşmə nəzə qılə sıxan bıvotım ki, hiç ərbobiyən navkonə soronədə, bıvotəm ki, 100 sor çımi bənav hiç ərbobən bo kələ kışte ciqə kardəni be. Çünki kələ kıştəş əgərsə, kələ 150 kilo qujd kardə əgərsə, ən kami 100 kilo, tı ın 100 kilo i-dı ruji harde əzıniş, çanə bımi nemek bıjənoş. Yəni холодильник nıbe, çəmə dərəston, əmə vey şey muzakirə kardeədə dı ısəti zəmonə fikimoni jidəmon. Əmə ıştəni 100 sor bədimon bəpeşt şodoe zındənimon. Əmə kompyuteri vədə nıştəmon, fik kardəmon. Əmə bə televizor erəxəmon, fik kardəmon. Xolodilnik çəmə kədə pure dı ruzi neməti, əmə fik kardəmon. Jıqo muzakirə kardəmon curbəcurə adəton, curbəcurə, jıqo bəvotəm, bəmə, yəni dı ısəti zəmonə 100 sor çımi bənav bıə hadison, 100 sor çımi bənav bıə adət-ənənə muzakirə karde əbıni, bəşmə sə çəvon. Yəni, yəni tı ıştəni his kardəniş bə dövrədə. Ve çətinə zəmonə bıə, ve çətinə dövron bıə. Yəni hamısə di dı hamısə di dave kardəşe. Məsələn, ruy ovisə. Məsələn, filonkəsi qomuş ışkırte, di bə di şe bə hucum. Yəni jıqo vəhşiyəti niyə, sadənin ım bıjən-mıjən, bıjən-bıjəni vaxt bıə. Yəni ısə ni, ısə insonon ve sivil bıən, əncəx bəvədə jıqo xunkərə odəmon ve bıən, canq bıkə odəmon ve bıən. Nəysə, sıxanım bəsə ımisə ni, sıxanım əve ki, dı ısəti fikimoni, dı ısəti mədəni sə əmə ə dövri muzakirə karde, ə dövri adət-ənənon muzakirə karde əzınimon. Iştə kədə xoş-xoşi divanədə oləxte-oləxte ə dövri fiki karde əbıni. Bə dövrədə insonon çətin işə, insonon jimon ve çətin bıə. Bə dövrədə xıyzonxıvandi fik maştənə ruji səlomət bəmande bu. Bo maştənə ruji, çı curə bəvoten, kon karde lozime. Hiç boyən fikir, jıqo oqıniyə, jıqo omedə və hardəbe, hıtdəbe. Nə televizor nıbe, nə vaxt nıbe bo, çı curə bəvoten, co fikon. Hiç ıştə adət-ənənə fikiyən kardənıbin. Adəte əcdodonku mandə, əvən dəvom kardəbe. Bə zımıstoni rujonədə ha, uje bəvədə bekoəti ve bedə, zımıston şəv rə dəştə, məsələn, saat 6-ədə, 7-ədə, 8-ədə şanqonə hardəkəs şanqonə bəpeştə şedəbin bə nəf şəvnışt karde, əv 2 saat ənıştin, əvon bəştə kə. Yəni ənə, tobə saat 11 uje həməkə bəştə kə bu, bə şəvnışt şəkəson oqardin. Nəysə, sıxanım bəsə ımisə ni. Və şıməni bə 100 sor çımi bənav bəçi qorşo şodoydəm ki, şımə dərəsən ki, əgər xonəxo kələ kıştə bu, çımi kələ qujd xərob bəbe. Xərob bəbe, əgərsə ın kələ vırə bə vırən karde lozime. Ərbobinə odəm bəzne karde kələ bıkışti, paybaxş bışe bəştə di, əncəx inən bəşməm satim dərosne ki, har kosib ımi ğəbul karde zındəni. İd boyən ide. Əvən pidəşe ki, ğıbon bıkışti. Iştə həmonə ğıbonədə əçəy zəhməti hissə bıbu. Əv dıştə zəhməti ıştə ailə oqəti. Xamboznə bedən, kıştən. Əncəx bəçi qorşo ki, bə co merdi ehtiyocış nıbu. Isə i baxşə bıbu, dı baxşə bıbu, se baxşə bıbu, jıqo baxşə bedən. Baxşən bəçi qorşo jıqo bedən ki, qujdi baxş kardeədə çı qujdi həmmə vırədə hissə-hissə. Məsələn, çəp-rastə bıvotəmon, peşti astə bıvotəmon, sinə qujdi bıvotəmon, jıqo, yəni əgər baxşə bedəş, əgərsə baxşə, məsələn, dı baxşə bedəş, eyni formədə qujdi qınedə. Yəni baxşə məsələ ıme. Nimə baxşə əbıni, yəni baxşə kardən, məsələn, dı baxş bedəş, se baxş bedəş, i baxş bedəş, jıqo. Har kəsi bəştə zu qorə. Az ım adəti bəçi qorşo votəmə, xamboznə, yəni dərosnem pidə ki bəşmə, xamboznə be məğrurə tolışi, merdə tolışon i vırədə xamboznə kələ kıştə adəte. Dıvo kardeədə ve vaxti votəmon ki, Xıdovəndi-aləm boə bə boə mehtoc nıkə. Fik kardənən, məsələn, ənə məğrurimon ki, əmə dıvo kardeədən votəmon ki, Xıdovəndi-aləm boə bə boə mehtoc nıkə, yəni əməni bəyəndı boən mehtoc nıkə. Im adət merdə tolışon adəte, mandə. Im dərosne pidə. Isə zınənim çanəm dərosne, yəni az ıştə sinəm zındəş, ıştə fikimoni ki, ıştə inən bəşmə votəm, çəmə adəton, bevəcə adətonən hıstin, çokə adətonən hıstin, əncəx bəpe əmə mənfi, musbəton səpiyəndı başmardəmon. Çanə mənfiş hıste, çanə musbət xususiyyətış hıste. Əncəx az zınəm ki, bı ğıbonə idədə xamboznə qujdi hiç mənfi qılə xususiyyət vindənim. Merdon xamboznə kələ kıştən, bımədə hiç jıqo qılə qəbahət vindənim, hiç qılə jıqo qılə çiyən vindənim ki, bıvotım ki, ım duz ni, ım rostə ko ni. Çoknə yəni xamboznə beton, kələ kışton, adi bı qujd hardə kələ, adi qujd bedə, jıqo ni, adi bedəni, kələ i bəyəndı nez bedən kələ kıştə kəson, həmonə ruji ıştə kosənəton şodoydən, şedən i vırədə, ım proses bə insoni ləzzət doydə. Sadə nim ki iştirokış kardəni, bışi i kərə kələ kıştə ruji iştirak bıkə. Yəni dı həmonə ruji ünsiyyət bıbu dı merdon. Merdon kələ kıştən, qırdə bedən. Və merd ıştə əcdodon dəvom kardə kəs bedə. Yəni dərəsdəş ki, tı oməş, jıqo odət, jıqo bə, tınən omedəş bənə merdi, ıştəni merd zındəş, omedəş bə merdon mərəkə, merdon mərəkə, kələ xamboznə kıştə vırə. Jıqo çımı şinə bolyon. Vey vaxt be ki, bı temadə vey vaxte təxminən 5-6 sore ki, ha kənə az məstəm, ruşnə fikirə tolışon ki, ım çı curə odəte, vey qəşənqə odəte, vey şinə odəte, vey ləzzətinə odəte. Be bəzne keynə nəzə bırosnım ki, satim vote yəni, məsələn, hejo qujd, kələ obıri, холодильник bəni ki, kələ obıri холодильник pur ki, ha qədə-qədə bejəni. Çı id bə id, çı vəyə bə vəyə, çı yas bə yas qujdışon hardə çəmə milləti. Əlbəttə, bəşmə nəzə bırosnım, əgər har ruj kəbob boş, kəbobi ləzzəti əzıni. Əgərəm səhra nıdəvardoş, ovi bərəkəti zıne əzıniş. Yəni ovi ğıyməti doy əzıniş, əgər səhra təşnəti nıvindoş. Əgərəm tı dı manqon, dı-se manqon qujd nıhoş, kəbobi ləzzəti əzıniş. Kəbob ləzzət doydə be bəmı əğlətiyədə. Isə az ha manqədə kərəşinə bo kəbob harde, çəy ləzzət ni. Və vəzno çımı əğlonən çəy ləzzəti his nıkən ki, har ruj qujd hardən. Ancəx əğlətiyədə ə kəbobi ləzzət çımı qəvədə şedəni. Xıdavandi aləm əməni bıvotım ki, bə qujdi möhtac bıkə. Bəpe əmə hiç qujd məhəmon ki, bə qujdi möhtac bıbiyəmon. Xıdavandi aləm, az çı curə dıvo bıkəm ki, şımə ın neməti ruzi təmi bıqəti. Dərəston, əgər bıvotım har ruj qujd bıhon, bəşmə hisob bıkə ki, bevəcə dıvom kardə. Çünki har ruj qujd hardə kəsi vəziyyət çok əbıni. Çə qujdi təmi əzıni, çə qujdi ləzzəti əzıni. Az bıvotım ki, dı soron qujd məhənən, ınən ədovət kardəm dı şımə. Ənə bıbu ki, şımə ıştə hardə ruziyədə ləzzət bıqəti. Çı təmədə nuş bıkə, nuş bıbu şımə ğıbonə idə qujdi məşmə. Çımı əzizə boliyon, çımı əzizə millət, çəmə odəton ve xosə odətonin. İnən votdəm, çəmə odətonədə bevəcə odətonən hestin. Xıdo bəmı umur bıdo, bə həmonə temonən bəqınem. Əncəx ğıbonə idə xamboznə be kələ kıştə ən xosə, ən xosə odətonədə qıləyniye. Şımə xolodilnikədə ısə həmə kəsi ıştə qujdış heste. Çanən qujdi hardon, qujd sə bıəni, hərsə ənə id kardon, yəğın ki. Xıdovandi aləm şıməni, şımə ruzi bol bıkə. Ənə ki şımə ə ruzi bərəkəti his bıkə. Nuş bıbu bəşmə. Çəmə əzizə boliyon, ğıbonə idi qujdi bəşmə con bınışti. Yəni jıqo bınışti ki, şıməni bə Xıdovandi aləmi nez bıkə. Səğ bıbən. İnən şımə ğıbonə idi təbrik kardəm. Təminə qujdinə idon mubarək. Dıştə xıyzoni, dıştə bəlaliyon ın idi bo omə nəsli dı firovonəti rosni bızni, inşallah. Səğ bıbən. Xudahafiz.